Kinapa ngana mo batampeleng ngana pe istri? Jadi belum dengar ngoni pe cerita? Hah? So tanggung kari ta pe anak pe susu ini, Uti? Tanggung kasana, Papa Iyas. Eh, si Pak Guru yang ada dari tadi di sini, saya kan baru-baru datang. Masa suruh tanggung pa saya, Papa Iyas? Kaka, ngana ini ya tunggu-tunggu akan di rumah. Ya ada so habis akan susu, so kuat manangis. Ngana ini. Woi, kiapa ngana so basusul kamari di sini? Istri itu di rumah. Cuma dulu yang bajaga ti Ade dulu, ti. Tapi belum sekali dari tadi malam. Ngana ini. Oh, co jaga dulu ti Ade. Woi, nga tau kita ini bapak, kita ini ba cari uang. Jangan bikin malu pa kita ngana. Kalau terus-terus kita bahas, eh? Ngana ini. Woi, kenapa ngana mau batampeleng ngana pe istri? Tinggal ngana kira, ih, gaga mau bapukul-pukul ngana pe istri. Ini ngana pe hialo. Eh, so apa yang terjadi? Dapa dengar skali di sabla ini. Ini dorang somba baku tampeleng suami istri. Saya so bilang ini, saya sudah duga ini, Pak Guru. Ini karena apa? Kawin masih muda. Iyo, masih muda dorang ini. Astaga. Amper tiap hari dorang ini bagini, Papa Iyas. Salalu jaga babakalae. Eh, Pak Guru, sudah itu yang resikonya ini yang mau kawin muda bagini. Tiap hari ini ati olo ti Nou, dia ini masih lagi skali, Pak Guru. Ngapa te laki-laki olo masih lagi skali? Saya ada lihat, Pak, eso dia sejak ada pamara ini dia pe istri, malahan somba pukul. Untung saya ada tame kasana. Eh, tidak boleh bagitu, Uti. Mau itu lo tanggu lia KDRT ti Pak Guru. Kong ini kenapa sampe so bagini, Uti? Kenapa? Masalahnya apa? Ini ngoni so kuat bakalae ini. Saya ini belum dapat kerja yang tetap, Papa Iyas. Baru ini maitua ja batuntut saya mo bli susu, saya tiada doi. So ini depe resiko, Uti. Ini ngoni pe anak, eh, kurus skali ngoni pe anak ini. Stunting ini, Pak Guru. Mau jaga bawa-bawa di puskes dia ini. Astaga. Ini pengaruh tidak ada doi, kan apa bingung skali dorang. Mo bacari doi, belum talalu tau bacari doi, kan? Akhirnya yang ini ana-ana. Eh, masih untung dia ini, Pak Guru. Ini yang masih muda bagini, masih ana-ana bagini, kalau kawin, apalagi dia mau melahirkan, tingkat risiko kematian itu tinggi skali, Pak Guru. Karena dia masih kacili. Iya. Baru dorang ini, Papa Iyas, kan salalu jaga bakalae bagini. So jadi perbincangan ini orang-orang masyarakat yang mo dapa lia. Dorang ini dikucilkan skali karna apa? Dorang jaga bicara, dorang kawin muda, baru jaga bakalae. Sampe-sampe di muka umum ini, akhirnya samua orang jaga bacirita pa dorang. Dorang jaga dapa lia babakalae trus. Jadi belum dengar ngoni pe cerita? Hah? Co tanggung kari ta pe anak pe susu ini, Uti? Hah? Tanggung kasana, Papa Iyas. Eh, si Pak Guru yang ada dari tadi di sini, saya kan baru-baru datang. Masa suruh tanggung pa saya, Papa Iyas? Ngana yang kawin-kawin muda, ngana tanggung kasana itu ngana pe istri. Sapa suruh ngoni kawin-kawin muda? Wajo, bikin malu ngai.